Tuni hilna sia bang, ama tui kung sung kal suan nang, ama nung, ama ki cing nang, bangma ngawl, bang um hi ziam? Ciang a bang hi tu hi ziam? Te hong piang thak, tua ki tui nang hong piang po a ci sia. Zui tu maw, zui ngawl ci te po maw. Te sang zong te pi sia a bul. Tui kung bulpi, nai bul te sia tuni in ki kung la, i zo tu, i zo thong hi. Tua lai dong hong hun sia sung ah, a ma tang tam pek pan in, i pi kum deng kin mun sia sia, 14, 16 lai, tua sia, American Baptist te hun pan a piang sa, ni dak pek i let a, i za ki khiang ngawl hi, ci sia. A masa pi pan nambat khat na, ni dak pek sung ah, Lai Thiangtho ci, Lai Thiangtho sia Pathian kammal hi in, ki tuat hi. Pathian kammal a ngaisun in i um hi. Ahihang, Lai Thiangtho Pathian kammal ci te po khan in, hong dong ki sia na bang ci a, aw te tak ma in hong ci, aw te hong ci, hong na kammal te hong ci, kammal ci ciang a, kamsang te i zong, ciang in ama i zak mihing te i zong, te tung tawn in ama na son a. Ciang in, Tha Thiangtho na son a ci te sia pan in, ki ciamte suk, ki ciamte suk teng theampo sia Lai Thiangtho. Hi sia Lai Thiangtho hi, sia sia kum 300 bang ciang a, na sep tak a, Lai Thiangtho sung ah om tu kilawm, om maw tu kilawm, ci ci. Tam pek pan a, Juda te hun pan kipan a, ki ciamte suk Lai Thiangtho. Te sia a kilawm, a kilawm maw theampo, tua in canonize ci, Lai Thiangtho sung ah ki hel tu maw, ki teal tu maw. Tua tu in, hi sia sung ah khu khat sia bang ci le, Apocrypha ci, Zeisu peak ci sia om. Tua Zeisu peak sia Pathian kammal leh khu ci, ki pia. Roman Catholic te, Catholic te in zang, bu 12 pha. Tua te sia i ki zang sam. Hi in a, tua sia zong bang taw le ki zang sam ngawl ziam, Lai Thiangtho maw, ngawl ziam ci ciang a, tua te sia kum 200 sung ciang a, Egypt mama om a, biakna, hi a matabilo biakna, nam tuam khat te a hi a, lai a dang pan ki teal. Hi in a, sung ah Lai Thiangtho thak sia Greek kam ki at a. Zo ma kumpi uk na hi ciang Greek kam taw ki at a. Tua man Greek kam ki at, a lui lam zong lam dang ki sa. Hi in a, Topa Zeisu i pau sia Greek kam ni maw, Aramaic. Hi in a, ama nuntak lai te sia Aramaic kam in pau kha sam in a, lai ki at ciang bel bel a, Greek kam. Greek kam a ki at na sia a Thiangtho sawl na i ci. A Thiangtho lam puitak na bang ziam ci le, Greek te sia mi pil bel a, lai te bel taw, amate lai taw a he lang. Leitung bup ki zel pai bel tu hi ci a, ngaisut thei na le, a tu tuan na te le, tua Topa Tha Thiangtho hilna taw khia hi, tua sia a, Lai Thiangtho thak sia Greek taw khia. Ciang Lai Thiangtho lui sia, Lai Thiangtho thak pian ma, kum 400 lai ki at, ki sia ta. Isaiah ci khawng, ciang in Genesis pan kipan, tua Pusuakna hi zong, ciang a khak bel a Malakhi dong. Hi sia dong sia Lai Thiangtho lui hi in a, Topa Zeisu pian ma ci tua hi sia ma, 400 sia ni kha sia. Hi in a, hi te theampo sia mihing te i vawt tawm, po khan in, Buddhist khawng te, Muslim khawng te in, ma mi pil, mi pil tam mama te in vawt tawm le le ci. Hi in a, khat pi Lai Thiangtho sung ah Tha Thiang, min ki thang na khawng ma, David kumpipa in a kam ma pa sia, Solomon in kumpi za nga ciang a, that lum thong hi lam khawng su, hi in a, tua sung ah, biakbuk sung ah, kui ki ci, ki kui, tu ki su le, tu ki len pan ko le, ki that ngawl ci ka za, Solomon that sa, a kam ma pa, a pa tu nga ti sa, ki that hi ci, tua bang khawng om ciang sia Lai Thiangtho ki ci te ki zong ci, hi in a, a thu a ci na hi in a, tua sia tua sep teng ci sia. Hong hil nop om, a tuam dang om. Lai Thiangtho i pai ciang a, kammal a ci sia lian, amate in literal ci, literal a kam peak ma peak ma. Lai taw ma ci te bang sia, a ci nop khan ciang a, a sang khat vawt, i vawt, i vawt dong, i tel dang khat taw ki pau le, direct a ki pau maw. Tua sia tel ki bang maw, Lai Thiangtho dong maw. Direct hong pau hong bang maw, direct hong pau hong maw, ngawl zong om maw, ciang i tel tu. A ni pen, a ni pen, hen ki tu. Tua bang Sunday ni in ciang Lai Thiangtho sia Pathian kammal hi ci na sung ah, Jerusalem ci bang sia, amate kam a Jerusalem ci a ni na process bang ziam ci, tua ciang a, place, peace with God ci ciang in, peace of God ci te ni. A lian bel ni min theampo, lian bel ni sia, a Thiangtho lui sia, ciang Lai Thiangtho thak hi le tua mi te sia sung ah, ciang in Topa Zeisu pan kipan, Zeisu ci sia Joshua pan a pai, a honpa ci na hi le, tua sia khawng Lai Thiangtho sung khawm theampo sia, thuciam lui i zong, thuciam thak i zong, theampo sia Pathian kammal hi ci in i Tuiphum te in ki um hi. Hi in a, inerrancy, that thu cik khat a khial sia om ngawl in a, tua sia bangma ci dong in, i ci sia taw ki um. A thupi bel, a thupi bel na, ki um bel ci sia. Tua sia Lai Thiangtho sim sim tu, na sim tu. Bang ci dong na hi tam maw ci sia sia, na sim le Tha Thiangtho, Lai Thiangtho a, ci Tha Thiangtho, bangma na Tha Thiangtho in hong hil tu hi. Ciang in hi na, thum ki ngawm Pathian khat. Mihing in a bangma, tha taw vangletna ki cing, ciangtan nei ngawl in a tawntung nungta ma hi a, ci hi. Sia sung thum ki ngawm ciang Pathian ci sia, Ama Pa, Tapa, Tha Thiangtho hi. Pawlkhat in a khen, hi na a ki khen ma, ki ngawm hi na, Ama in hong sep na le a hun te tungtawn in, tua ma na thum le khen, i ngai lai hi. Hi na pawlkhat in dispensation ci a hun khen na sia, tua na bang ci ziam ci le, Topa Jesus hun man zo, tua te Topa Jesus pai zo te, hong pai sa ci, Tha Thiangtho hong ci mun te, Tha Thiangtho hun, ciang in Topa Pa Pathian in ki pat, Pa ki pat na hun. Tu hun sia, i sua na hun, Tha Thiangtho hun hi ve ci, tua sia Tha Thiangtho hun thupi sa. Tapa zong thupi sa maw ci, Tha zong thupi sa maw. Hi na, tua zong hi ta, a dang te a, ki ni tawn tu hi na. Zong i upna sia sia, thum ki ngawm Pathian, သုံးပါးတစ်ဆူ ci sia. Lai Thiangtho sung ah, Mang lai pa ciang a Trinity, Trinity ci, thum ci na hi. Tua sia lian kammal om maw. Hi na, Muslim te in ciang in, note Trinity, သုံးပါးတစ်ဆူ na ci sia sia om ngei bua hong ci. I upna sung ah, Ama sia na pholak, ki lak na pholak Lai Thiangtho sung ah, Revelation ci a, amate hong thu hong pholak na sia sung tawn in thum, dinmun sia hi. Ama Pa, Tapa, Tha Thiangtho bang om, bang ci hong om na te, Bible sung pan ciang Topa Pathian in, eima taw ki bang in ci sia, tua kammal ciang sia, eima. Tua ta, eima taw ki bang in mihing vawt tawng ci. Tua bang sia, eima ci sia, sim leang thupi mama hi. Tua sia kammal, ki zang sia thupi ma ci tu. Eima ci sia a tam, tua bua hi na sia, tua sung pan in, ama ne ci, tua sia sung ah tung te. Ciang in, tua sia taw ki sai a, Topa tua sia taw ki sai a, ki sontena khat sia, tui te son, tui om a, tui khal om a, tui hu om a, namtui. Namtui om a, temple sung ah maw. Hi na, tua sia sung ah thum ki ngawm Pathian, tua sia ki bang ma na tua sia nei ci, tua sia om a ci. Hi na, kammal tua sia na, thum om a ci, tui dong hi maw na, a dang te, tam pi ta om ci sia. Tua ciang in Pa, Tapa, Tha Thiangtho ki ngawm ci sia sia, kuama te hupna he a, ciang in Tha Thiangtho ama zong Topa Jesus ciang in hong pai piang maw. Ama hong buak suk te na, tua sia a om sa ngei ngei. A buak suk, mi te tung ah buak na. Leitung sia sia, ama a om sa ngei ngei tua te om. Ciang in tu a, Topa Jesus taw ki sai. Topa Jesus sia thum ki ngawm Pathian sung pan a ni na maw. Thum na sia Tha Thiangtho hi na, ni na hi na, tawntung kammal le khat bek Pathian Tapa hi ci. Tawntung kammal ci sia John 1:1 ki pan sim suk leang, a ki pat cil in kammal hi ci. Hi na kam taw piang. Tua taw ki sai Topa Jesus sia, kam taw, kammal hi bang ma, Ama mihing in hong piang ciang in, mi bang in hong piang hi. Ama hi bua ngawl leitung ah piang bangma om bua hi ci. Tua ciang in Ama zong Pathian hi a, Pathian hi Ama hong pai sia te, hong piang na, um piang te pai piang sia sia. Jesus bek ci, Jesus bek ma, Jesus sia sia Ngumpa bek ma koi tu. Hi na, Jesus sia i Topa, Lord maw, Topa zong hi, Pathian, Jesus sia sia koi ngei ngei. Tua na, Lai Thiangtho sung en leang, thungetna kong ci kong, na ngen le nga tu hi ci sia sia. Ka Topa min taw ci in, Jesus Topa min taw, Pathian min taw ka thungen hi ci tu na sia sia. Ngen ci le Topa sia ki khe thei maw. Topa min in ngen sia. Kua bang sia thungen ciang, Topa min in lo nuam tawng na te sia sia. A zak sak hi ci sia sia, tua te tu, i upna sung ah. Tua ciang in Topa Jesus sia sia, Ama leitung ah hong piang a, numei thiangtho sung pan in hong piang a, ci. Hi na, tua sia sung numei thiangtho taw piang thu ci khat sia sia, tu nai ciang in, tua sung ah zong sa ma ciang dim hong na, Facebook sung ah hong, Topa Jesus, tua kam ciang ki mu zong ci hi. Ina bai sung mu yong ci le Calvary mual a, Topa Jesus thisan, sui sung pan na, ang tam. Ci ta su, sui ne le ta su, sui ne, nue te ma to su le. To mu hi ci thong le. Ne te le. Te mu ta pi thong le. Te le sa su ne, sui ta ma wa. Ma te ci na le. Ciang, Topa Jesus ci ta hi ci a, a san ta ne le yao sui sung ma. Ning te, pung pi sung ma chromosome ci, ki mong ki ci, te ci sia, song ma lu lu ci, song ma lu lu ci, no. A hang, Topa Jesus, tua sia, mu ci, a lam, lu lam ci sia. Ina, u kue tu ma, ina, hi ci, no, hi ci, Topa Jesus sia, numei sung pan piang bek a. Papa sung pan in thisan piang ma, ka na, a lam, hi ci. Tua mu proof tu, ina, Lai sia sim na, po ka sia, a um tu, i tak, i ma ci tu, maw. Te sia sung a, numei sung pan piang in sia tung leng ki. Te sia, Topa Jesus sia, numei sung piang a, numei thiangtho sung pan piang a. Ama sia, maw nei maw ka le, maw ki nei sa. Ama tu, ama luang ina ci te na. Maw nei a, te na, mihing ahi na taw, mihing hong piang lai ta, sia na nam ta thua e ka le, ama maw nei ngawl ci. Te sia, ta ma pa e sia na, nu ma zong a. So so ma sia te, a cu a le na. Doai mang zong in ngawl te ci na, te sia na hi ni, a hua mi na mai sum da. Na ka wi, Jesus dong, an chem tu ma ni so mi ba, an mi ngawl sia sung ma, zo dong hi ciang ke, zo dong ci te tong te ngawl a cu pai na. Ama ci no me sia tua sung a ni song bi, bang za ka na ci le sa na zong ka na ka le, Topa Jesus in, doai mangpa Satan in, zo zo ngei ngawl, ze-et zo ngei ngawl te. Ina, te sia sung a, tu bi be, bang tung di bi yang ci le. Lai Thiangtho ka ma tuang di ki, i ma ku bek Lai Thiangtho sia sung. Topa in tabang ci maw, Lai Thiang sung tabang ci maw, ci sia. Ina Lai Thiangtho e thiangtho ka ta mai sung tho a, koi sung te me ma ci ma koi sung. Kong kong na, kong son ye ci sia, te lo ci sia thupi mama. Ina, te sia lai pan tho ma na. Yo sung a, mi bang na kong pi ma zen na na pu ta tua. Ciang na, mawna nei maw ni ka le. Pathian thu ngawl bang na cing lam te tho ma cina. Cina tu kipia ci. Cina tu sia, kipia i tong a. Ama in, heal hong ngei maw. Ama in, tha lo hong ngei maw. Ina, kipia i, cina kipia i hu. Ci sia, e tu da tak i ci, tu bai su po. Tu bai su, a man lo ma ci tak i, ci sia. Ina, ciang than sung pan na taw, than sung pan taw ki sia. Tua cina sia a zo na. Cina sia, cina thi zo ki ci, ra ta ba sa. Cina sia, ama cina thi zo. Na, cina theampo zo ma zo zo ki ci. Ama hom ci lian ci ma taw ki bang le zo, ma thi taw ki ko le, cina ma le zo. Na, than sung pan na tho kik a, ba le na ngai na. Ei te ciam ki lian ka, van tung a ka Topa ci ma ciam ki lian ka. Ama hom dang ciam ki na maw. Ina, sia sung i te la tu, Topa bek ce ma ya, i te sit ni le, hong hu pa te la hong ni. Tu ni i, thu min ka sia, i thu min sia, tu i bek Topa Jesus tungtawn ma, i tu hong thu mi. Ka Tapa tungtawn, Jesus Topa tungtawn, tu ni, ina Topa tung ma, thu ngen kon ci bang ma. Ama Pa tung ma ce, tu ka ce, i ta tung, Tapa tungtawn a, Jesus tungtawn a, ce, i hong tu. Te sia sung a, ka le, Topa Jesus i do lo mung i lo, ci kong te lo. Ka le i thu le tu lo ngaisun tu le ta ngaisun. I we ciang ko lo, i ngen maw tu ne hi ne. Tu le ta. Topa na, ama in, hong te le ke maw le sa, hong ciang maw tu i le, hong it te. I tu le tu lo, ci. I we ciang a, ngen maw ta. I te sia bang le, i ngen tu dan bang ma na no. Thungen sia ming ta bo nge phe le, lampi, i ta no de thungen no ci ki nge sia, ta sia ki tui ni mo bi, ma cin sung ta sia bang na to bang na hi ni. Sia na i dong, thungen dong i ci i bo ki ni, i ngen thong sia, i ta te be na ci bang bang, i bo na ki ngen ni. Ahikom sia, ki tu tap tu hi, ci sa, ma et ko, ke sia zo na, Topa bang cin hi, a sang thei tu sia hi. Ina, Jesus tong ta na hong sang ngei bek, i Jesus bek ma hi ci sia po, tong ma bek ma na, i mawna hong mai sak. Ciang na, a li na, Thaa Thiangtho. Tui pung te uk na, i do prim sia sung a. Thaa Thiangtho sia, Thum kingawm Pathian sung pan a, thumna hi a. Leitung vai, thu po la ma te le, tat kian na tu Pathian in, zak na hi, ci, tua sia. Tua na ta ei in pianthak thei ngawl sia. Pianthak natu a cin su i lung ngol thei ngawl sia. Te sia bang hang ni ci le. Thaa Thiangtho in ni, maw hi na, hong til sak mo la hi. Ina Thaa Thiangtho nasep i sia te sia. Tua ahikom pan in, to convict the sinners ci. Convict ci ciang a, convict ci thong tak te maw la. Mawna te sia a telsak hi ci. Tu ni mawna sung ah ki om i ci sia tel zo ngawl. Zo ngawl tu laitak a, ciang dong ci, tam pipi te in a tel zo ngawl, mawna sia bang in a, Adam tung pan kisai hi kici la. In a Adam sia ama a min, ama tempo ku sa piang, ama tung pan a kiluasuk. In a tua in a numei te, gene ci tung ah ci, kisit ciang in a, amate bang a, ta nu pan in a nu, nu pan in a pi, numei te pan kizui suak sia tawntung ci tung, kisuang. Ni pan in kiseng tawm la, a ci kaan ci sia pan kipia tawntung hi ci. Tu et tek na tu te sung ah, i nu, numei te maw, nu, a nu sia i sung ah om, numei hi na sia sia ma kipua tawntung hi nge in a, khat vei lai in a kipat na om khu hi ci, Sunday school in a. Pau ciang, Judah te a bang, ciang, a kua te zong, sia ci maw, a kisung tawntung, Sunday te na maw, a kipan mama zong. Pa zong, i DNA ci khawng ma bang, a Nobel bang i ma te sia sia ma, i pa kipia tawntung a om hi te. I pa tung pan in a ci a te bang om, amate te sia sia mun khat la. Kingawm, mun khat pan in a kingawm, te sia sia. Lungdam ci a sung ah, Lungdamna thu kingawm sung pan in a, Thaa Thiangtho, tasia thu sia, mawna te pan in a i luasuk hi na, Thaa Thiangtho in a hong telsak sia te sia. I luasuk ci sia lua ma sia ki um maw le. Tu ni bangbang a tha in a i kia pai zong, i sung ah sia sia mawna sia om hi ni. Tasia a ci in a ni, i sep sia ma, a ci sia sia, thu sia i vawt le ci, i kor te, thu sia a ci te i mai, i sep te. I sep sep le ki bel la, ki bel la. I thiangbai tu. Tasia, ni maw tu. Tasia Topa in sui hong telsak. Topa Thaa Thiang sui hong telsak. A mai taw bun pi, a mai bai po pi sia sia. A min te, tua maw, te hi la sia sa tel na tu. Ciang in a tua, bek dom ngawl in a tua, tasia le kisai in a thukhenna tu te bang in sia sia telsak, thukhenna te ni maw te tu in a Topa in sui ciang la te tu maw ci na sia i taw thukhen taw. Tasia a Jesus sung ah om te ma sia suakta tu i ci sia Thaa Thiangtho hong telsak. Tua mama in a, ma in a sa ni ku ma tung om a te in a ma in a hong telsak hi. I tel tu a khak sia sia doai mangpa hi ve. Pan in, nam doai in a khak, na khak le. Thaa Thiangtho sia sia tu ni in a Thaa Thiangtho a son sia sia, mawkna masa in a maw tui ci. In a Thaa Thiangtho i hil na sa sa maw tui ci na. In a a suak ha ma ciang taw su kho ma ci na. Ti ti mi ti no tu ci. Ti mi ti no tu ci in a thuak te, ci sia Thaa Thiangtho son sia te. Thaa Thiangtho i sep te, tu ni in a i ngai mun tha te sen te, te sia te, tu ni in a i sia, ti ti no tu ci ciang masa. In a Thaa Thiangtho te hi zo ciang in a ama, pa ciang te sua in a, hong ciang te in a sathau hong noi hi sia. In a sathau mai tu kisa i sia zo mai sun in a, Thaa Thiangtho sathau mai ci sia, po khan pong, o sia te po khan pong, ka ngai o ciang, ke sathau noi sak ki, ci ke kong, ka ci ma mi tum ma, ba ang ci la. Ama tung ma in a hong noi zo ci. Tanglai zo le, prophet kong te mate sathau ma noi zo. Khat taw khat sia pia zo pa ciang, kumpi le sia pia zo. Thiampi zo. Zo thiam te sia ke le sia ke sia tanglai sa ke ci maw khawng na. Ke om. Ke te sa ke, sia ke le ci tu po. Om zo sa ke, a ci zo te zo. Om zo te sia sia Thaa Thiangtho in a hong sak in a, tu laitak ma. Hong sak tu laitak, tu laitak ma in a hong noi tawn tu lai. Ci in a, i pianthak sia in a ama hong noi sa zo. Tua i pianthak ngawl lai le, hong noi ngawl zo. Pianthak sa theampo sia, ci zong ma noi pan in a hong pai, priesthood of believers ci sia, thu um theampo sia. Thiampi te hi ci sia tung pai suk. Hi in a tu ni nang le kei, tu ni in a min te hong piak te, min 100 te bang ci khawng, kumpi na ci khawng te hi ngawl pan. Tu ni nang le kei, Topa Jesu a um kong ma, Jesu in a hong ciamte laitak, sathau hong ki noi zo ci te po. Tu ni, tua sathau noi ma lai le, te a sa piak thau noi lai hi. Te piak thau taw hi in a hong noi zo ci sia, tu ni bek le a. Ciang in a, hang in a mi theampo in a mawna bo sa hi ci sia, lai anatta kong son sia. Anatta pan in a piang po na sabhava, mawna a nature ci, a sabhava ci, a ci ni ci. Ci na. Tua i na vawt maw khawng te, that lum a, ngu ta, son ci, maw khawng lam a mai. Tasia te le maw. Tasia sang a thuk zaw sia, i pianzia po ma, thabawa. I ci ni ci, condition sia, tasia i condition sia, tasia pianzia. Tasia ong lak la. Tasia ong sat sia Jesus ma, dang te ma. Tua na, tua sang te, hai kung khat sia, hai kung pan sabit nga te. Tua na hai kung nga te ma. Ahihang tua hai kung nga sia, i nga sak nuam bua le, a nga nawn ngawl natu a, a zung a tan kul hi. Tua bang ma, thingkung khat sia, a mai, vai taw ki sai ma, a nga bang ma, a nga tu ngawl te sia, i vawt te. Ngawl te ni, bang, hi lo na bang, thinsiat na bang, huaiham na, ci te thiam po maw, te thiam po hi, tasia sia a nga hi, tua a nga nawn ngawl natu, a zung pan sat po, a zung sat tan kul, ama te thiam. A zung sat tan ba na le, tasia sia, tua hai a hi na sia bo maw. Tua na le ke dong, min i ne sia, min ci le sa hi ne sia, tua i nuntakna, ni maw tua nuntakna ne sia. Topa Jesus in a zung hong sat tan sak. A zung sat tan i ci sia, a ki ci, a tha, i sung a om mawna zung tasia sat tan, mawna te tha bo, i ci, a tha so ke, tasia ci na hi. Ci na, hai po khat bang, thingnga po khat bang sam ma te, zung sat po lang bang ma, ku buk na ci, le na, tua a ne zia masa sia ci, ci na, tua thabawa masa sia ci, a nge na masa sia ci na, a ta ne tua pan a, masa sia ci. Ci na, tua sung a mi thiam bo sia, a bo sa hi, a bo sa ki kal ah, Pathian ma i thin ngawl. I sung a bo sa ci ciang a, mawna ci ciang a, Pathian taw ki khua la ci na, Pathian hong thin ngawl, Pathian hong vawt sa mihing, Pathian hong thin ngawl ci na. E na, bang a hel ci kong na sia, na sia le ko son ci kong, ki bang ci ma, ki tung tuan na bang so, na sia kong, Topa Pathian taw ki khen na sia. A bo sa ci ciang a, Pathian hong Topa Jesus in thinglamte tung ah thi lai a, a khau phel siang. Topa in hong maw sil siang, hong maw sil tu in. Tasia a bo lai ta. Topa in maw sil. Tasia sia ci in hong to zaw ma ci. Te to ci na to phi na te. Ama Pathian kong, Pathian na lek can. Ma te na bang, nang ma te na bang, ta na ci te to ca sa ma, ma te na bang pai te. Ne mi cang po bo sa hi, ci sa, te lo to a thu pi, te po mi din mun. Ci na, thuthiamna le upna ci. Thuthiamna i ci sia, nga tu kilawm napi, nga ngawl tu kilawm napi, nga ci, thuthiamna i ci sia. Nin ka na hi, ki mawmaw pe ama maw, ki mawmaw pe ama pe maw. Nga thei tu dinmun ah ki ding ngawl. Ahihang tasia hong piak sia. Thuthiamna taw ngup hi na hi. Suakta ngupna ci. Ei nga tu a kilawm ngawl sia ama in hong piak te. Tua thuthiamna le tasia sia. Upna pan in ki nga hi. Ama i kha le sia, nga tu hong kiu. le ki nga te. Upna ci ciang a, i kum te upna ci sia, khat vei, i tui ki phum na le, sabit tui ne na khawng. Tasia nung sam ba nong pai vai, ordinance sia. Tua sung ah bang ziam ci le, tui ki phum hu a, Christian suak ki sa hi, tang lai, ei duai biakinn sung Christian suak ci, tong tan. Zong ko sa kong Christian suak, Christian suak ci tong ci. Tasia hi ngawl hi le. Christian suak na le ta, ci sia Pathian hong ku, ko le ci ta. Ko kong Christian suak ke, cim ko ku mong, ko sa kong, mong ku liu ciang ko ku liu kum zen a kong sa pa mai ku mong. Phu ko, doi kong he ci ke mong. Ei le te Christian suak hong le ko cung tai. Eima Christian suak hong he tong. Ei le tasia, eima ne, eima Christian suak tu na, ki pai. Upna ci sia, eima upna zong na, mama le. Christian suak dan, suakta a ki ci upna ong om ci tasia ma. Tu ni Jesus tung ah upna le na. Ama in hong thi sak zo, ama sep sak zo, ama in hong tan zo, ama in hong ngum zo. Kei hang hi ngawl, a thuthiamna le na. Ama in nga tu kilawm ngawl, ci hong sep sak ci i ci sia upna. Upna ci tam ke ma na, upna le ku sia, luai mang pau maw na, zang ku sung ci long ma, luai mang pau maw na, Jesus sia Topa, Topa ci, i ci sia upna. Ling, i ci ling le lau na ling. Ki ling pha mama lai, lau pha mama. Sia i zo tu. Ta na, tua ciamna sia sia. Tu ni i upna sia bang bang hi. Topa um fe sia sia. Tua ciamna takpi ma hi ci na. Sang thei ni i um tu. Topa le, ama hong ciam tua na nga thei la tu ni i um thei sia ni tua i upna sia ma na. Ma ke na, faith le belief ni na. Belief le zong sia sia tua, zawk sung, khan na pai na te sia, zawk sung maw tua ke ta hi ci te, kiu me maw tua sia, tua sia sen hong zawk. Tabang khawng dong, khawng lo ciang i upna sia sia, ta le ta, Jesu ki, i sep thon long kul, sung ah, tua ciamna le upna, tua ciamna sang le upna ta. Ciamna, Topa Jesu sia i ma tabang ma i upna, tabang ki ma ci sia. Tua sia personal savior. I nu le pa piang thak tu kom, kei zong piang thak tu kom. I pu le pa te Pathian sang pen si zong te, ka cian ma si zong te, pu le pa si zong te, ka pu le pa te Pathian thu sang te, dang si zong te, sang tu, ngupna ta ma tu. Na, le dong bok ba, ngupna nga mi na bok ba, nga tu ci sia sia, community salvation ci sia sia, Jews te tung bek hong ci, dang te tung hong. Ama ni kan ciang a thu lai tak a zui lo teng sia ama ngum tu lo. Na, tua community sia hong ma community salvation hong he thei lo te sia. Tua ka de be, de sung ah, i pu le pa te upna a nei uh a, upna ki ma hi tang. I pa ki a piang thak ma zong, ama i sa ma tang. Te tang na, tua personal savior ci a, personal na, ama i tang ma pua tu, i sa pua, i ta te lo ki pia thei bo. Zong i piak teng le, ze bang zong fu i nget sak i le. Au na hong khang tu le, ze sep bek mai. Le au ze na, Thaa Thiangtho na hong sem zong tu. Zong i le khan me, nong me ciang hong bo la, i wang kre bo cuat ke. Ama son, mang lang ma, kiu me, tua sia nei tuan maw. Son, tua sia tawh, son ta, sua tawh, ze tawm bo na sem tu. Thaa Thiangtho na sem tu le, thin sung ah, tua Topa i um sak sia, Thaa Thiangtho son sia, Thaa Thiangtho na convict thei maw, Thaa thei na, a mawna te lak sak thei ke thei sia. Na, tua thiangna sia a. Ciang na, thutang suak ci sia maw, righteousness. Thutang suak ci sia, Pathian mai thutang suak bi a, ama na thutang a hong sa bi. So ma, tua ciang na, nga ciang. Pha fe ma to ma lai. Pha zong, hanciam maw tua, ka mawna ma sia, hanciam ka le. Ka ngap ta teng ki lem ci sia nong. Tua zong man hi tuan sa, tua zong kicing thei hi tuan bo. Tua zong tua sia sia, a lu lu ang bo te. Topa na, na hong sa, i na te a lu lu bo. Te ne tu ai ta, zong ko, zong ko. Sa te ko lu to ta ma pui bang sia sia. Lampi zong a te sa, sa wang pi pi lampi zong. Bon sung ah, zak khawng bang, rin khawng bang, ka ci sung. Hong ki lai zing a, amate sia sia, a zun zak khawng bang, khawng ta bo, mu sia sia. A sia hong piu de ta le. A zong, hong ki ke ka ni tua sia, piu. A zong, hong ki lai ki ta ciang le. Ina, tua sia zong ciang mi pe la ma, ni dang, ka ma ma pan ciang hi la ta. Hi te piu ma mawna, ka me ciang Topa ki ap ciang, upna, ka ki ap ciang ma, so, tabang ma. I zong tabang ma i kul lai tan. I zong tabang ma kami boi. I hong mi mi si sung khial ngawl ki sa le zong. Khial mi mi mai le su kam de ma ki bang le. I Pathian mai mi maw. Mawna khat po po hi na le. Ama Pathian mai, maipha ma long ngawl le. Maipha mai et na ka ma. Tu ni maipha ma na two people sia sia. Pathian taw tu ni reconciliation sia, i ki pong, i ki pong sia two people. I maipha nga na sia, hau na ma nei tu sia ma. Tu la ta sa, i tu bo ki son Bible sia, blessing, blessing sia, tu ka sa nei tu ke sia. Maipha nga na sia, tua bang sa nei tu, hau nei tu, mawtaw nei tu, inn le lo tua bang nei, i nga kan, le pa tampi lo zo, sia, this is maipha nga na, i tung mi tampi nga thei le. Tua maipha ma na ci pi sia sia, Topa mai ah, tu ni, ama ta ni a, tu ni, yin yung sia te sia, hong tampi ni sa so a le, na ta bo ni Topa mai ah, amate sia sia maipha ma piang. Ciang na, hamsiatna tampi sia pan ki hu ci, thu tam so a, hamsia tampi pan ki hu na. Nuntak ni sung kisam ta ta ni tampi le. A lal ki non ngawl tu, a lal ki non ngawl tu Pathian kam ciam mai. Ina i ngupna sia, ki tai thei ngawl le ci sia tua sia. Lal ki nung Pathian hong pia sia ba hong man ba hong te hu to tu. Tu ni nang le kei hong ma ki sa hong. Ki phat ngawl le Pathian mai ah a nin noi cip. A ya, Jesu hong ko ma, ngupna, ngupna, he sia, hong Pathian hong sa hong. I maw le de maw sa i nin noi na. Ni noi na te ma sung a hong sang ni. Bang mun te ni noi ki tui si ma hong heng i nge le. Tu ni ke ka piang tak ci to. Jing jang ba mo ni ke ci to ba na hong e ko le. Ke tu ni na ni ci, ni noi ci. A hi ha, Topa na hong sam. Hong ko um na tu to na, Topa na hong sam ni ci a, lungmuanna ka ni lo. Te yo te hong piang piang te si ni. Tu ni ngen na ta chim ko tu na hong lam lap ton tu ke hia. Te yo te, i khiel song mo, khiel ki tu chi na i mo. Khiel ki tu sia sa hong he le lam. Hong he le lam sa hi ta na ma, te sia ta na hong piak sia sa. Ki lo mo sa yo wa ma na, lungkimna hong piak sia sa. Hong do ki ngi mo tu. Nga mo tong wa lai kong, lo mi ni te lai tha si ne kong tuk nung ngon te, le song piak sa ting kong yet ki te bol kong ing hor. Pa chi song te se se, ba mon lak ki ngi nong ngon te ti se se. Tua yu nga mo le, yu tui buk te uk nai nong. Le song a, tu ciang ngan uk. Ba mon te, mo lak sa ki, ki chien sua ki, ki chi ton kong se te yong. Ki chien sua tui mon na, chien sua ku ma lak angam tapit yu do ni ci se tu ni na pok tong. Ya na sali na, tu tang lun tang na le, Pathian tii nasepna, i se se, sepna le zui do na se se, nguk na man di na ma. Na i di ku tapit yu do te na, tua sua, i ngamtatna le phat tu ci na sia. Na i khat tu se se, ngamtatna phat di se, mai, nguk na man di ban, tung ngam i ngam, tu ki ci na in sam kong. Vantung ngam i nga na tu a. Zui te na zui te ci te pol se ma te se se. Te se hi nong mai se, te pi lo hi na tu a, tum sa hi na tu a na, i zui na tu a. Topa kam na mi tu, sepna le zui tu a na, na kum na ma na lam ti i mo na. Ahizong a ki lo, a nga ma na tu le. Christian i hi na tu a, e te na Topa kam ma, i ni tu a. Tung sang tu te i lung mul tu a. Ama be in ka, ama bang in ka so in, a bok sa hi le tung a. Lungdamna thupha puak na sia, hamphatna le a manpha vai puak ci i sam ci. Tua sia le yek sung a. Lungdamna thupha puak na sia, hamphatna. Tu ni na, muk nan mai lo ci hamphat bel na sia sa, muk nan mai na. I nei sia, ki son te yu. Ki son mon te te nai. Piang tang ki ti ni tang lam na hom ya. Tua nga sa, lungdamna thupha sia, mu na si, son piu ma. Ina, son tu si si, kun yong piu mo, si he tu na kun yi li, he tu na, he wai po pe tong wa na, phat na. Khun ye sung yong nang hong pan nang. Ene te se i son. Pawlpi pawl se yong te se ma ni ye sung pan. A thupi bel se se. A dang, kisa ni se. Ko pa pi a ta lai. Te ya, nung jing jang ni pa jang nuntakna tu pawlpi kan tu. Kiam sung. Te se se ta kan. Mihing tap yo pai tu hong tong yo pai. Te se se ta di kan. Pawlpi se sung a, se sung thupi bel se se. Tuni i nga sa, lungdamna thupha sia, a hawm tu ti sia. Pawlpi, pawlpi ta bang na, a ding na le, tawm ka le, tam ka le, ni ka sia, tawm ka le, hong sa, tom pi. Te te, thupha ta sa pi. Te na, a ngol zo Christian nuntakna le, a nga nga Christian nuntakna sia, a ki ciangtan ngawl pa sia tu sia na, Christ sung a hong ki lak sia ti. Ini sia, tuni, ima Jesu thu phat sia sia. Christian nuntakna sung a, a ki ciangtan ngawl, Topa Jesu na hong koi sak sa. Ki ciangtan dik na. Kal wi, Pathian na hong cut off ci hong. Pathian na hong tan pia ci hong. Pathian na, ning ke. Hong kil be a. Na, hong kil hong ci ci na, hong koi. Ciang na, liet na. Satan doimangpa i tuni, ka sa man tu sung na, hong sa wa, i tu an tam. Ini Satan doimangpa ci. Ene i doimangpa ci ciang a kan wi, lien mang pa ci, te pon ma, kip mang pa ci, kong om ta na, kan wi lai si so si, ka kan wi lai. Kal te dim, dim pon kal sung a tu, ngen tu pa, kal ka den tu ngen. Tu ngen si na, in ja lu na sung si na, kong si na doimangpa wot si na, na si ma ma ci. Tunong yet sa tu ci chang. Kal ka pan ma tel mo tan doimangpa ci ya ka ta bai pa Satan. Doimangpa nong kep ching ya long. Ka ta nong il sa tu a kilemna thupha ci. Ci ni ne tong mo ni na. Doimangpa yu kam kal ni se. Satan ci lang ki ta li li. Ni na Satan sia. Ni kal a wo la ya Topa Pathian ama i creation ci ya. Pan si lo ya. Ama i a bit po sa yu. Ni te sung a, ama Pathian thok bela ki koi. Sa a kicing tak ki bep pa se kale ama ki phatsakna le sexual hoi ham na hoi na Pathian nga revolt. Ama nga chi sia ong te teng tang po sung dong. Ki ne sia nga. Ama po ciang nga sia te kin mun te ki ne te. Ko ama a ki ci ba kya hoi mon. A te a le si ama te mo. I na te sung ah, i tui phum i um na sung ah ba ma pa sia sia, van taw pan hong tak khia suk a, leitung sia sia ama in uk na. Tua te na leitung pan hong buak sia sia. Na nang ki thuak ki ni. Te thuak, Topa Topa Jesu sia. I ta ma. I kon lo ki tu sia te ti. Te na, van taw pan hong ki khia suk. Van taw hong lang te le, thang ni hong khe po lampi na. I lel thei, doai po ciang. In, Topa Jesu na, yang Pharisee ma, no, na pa ho i lel thei pa ci ma, ma i lel thei hi le. Ciang na hi zong, sia su ma doai mangpa sia, uk na sia ma, ama na hong zol thei hi le, hong zol thei ma ni ci. Hong zol thei te hong. Topa Jesu zong hong kam lai a, zol thei mo, zol tan, a dang i wa lai a zol thei. A ngual zo ta sia sia, i wa nong wo. Topa Jesu ma, te li tang ngual ma le. In ei zong tu ni mi sia ma doai mangpa in hong ze-et ni sia sung ah, hong zol thei. Hong zol thei pai thao li la. A hi lai, YouTube sung ah, numei pa mai te, te bang sek suak thei ci, zol ne. Ne tam te ma tu, thupi lo sung nong om. Te na, ne tam ne ni bi kong liang te sui ci kong ma dang kong mu sui te na. Te pe ka te ci dang, pe ka lo ki sawi, ki sawi. A ka sa kong te bang ma. Te na, te sia a pang o le ki ne, hong zol le te sia, nial zo ko la. Doai mangpa, ya ko sung, doai mangpa, te na lo ci, te nial. Tu ni, ei mo uk te ni zui si. Nobel song isa tona, song isa nyam han si tona. Te ni te, a ya, te sia ki khang, te ni ei ma ki khang. Ama in zol a, ei ma ki khang, Topa Jesu, ei, doai mangpa in zol, hong zol ni sia khang. Te sia ama in nial zo ko le, te sia a pang o, te sia sung ngam tan, te ko doai mangpa, lampi na, ko i lo na, tan. Te sia sung ah, eima kidiat tu le, te sia sia ko. Ciang na, doai mangpa sia sia ama ki zo zo a, thinglamte tung ah ki zo zo. Topa Jesu i thokik na ci. Wa ka ci na, Easter Sunday ni sia sia thupi lo bang ko ci. Easter Sunday hong mo le, Resurrection Day ci a, thokik ni hong mo le, thupi lo ci, i man ni ma bang ma bang. Te sia hang in, doai mangpa kong sung pan ki zo, doai mangpa zo zo a, ama ki zo zo a, thinglamte tung ah thu ki khen zo. Thu khen ni sia kon tong, Lai sung ah tong. Zo sia sia kon zong ci le, doai mangpa zo, ci sia sia. Tua sung ah ma, ci thei bo lo wai, ma doai mangpa na. Doai mangpa na, Topa Jesu ci thei bo lo wai, Pilat ki mong zang, Pilat ki mong, ke mo na, he mong ci kut sil zong mo. Ciang na, zi zong ni ci lai, si pa mo ne. Ta lut thei te, lut thei te tua. Ta ma ban na sa mi ne. A zong lut mo, a zong ma, pa ci ne wa tong sa ciang na lut mo. A thi na sia sia ma, a ki ciang te sa zong. A thi bo le, thi na zong mo tui tong. Ma thi ciang ma thi na zo. Te sia, bo ma ban te a thi te mo na na tui na bo. Te sia, ciang na, a khatvei ciang na ma lel na taw ki pia thei ngawl tu. Lel na taw ki pia thei ngawl tu hi. Te na, ei lel thei la. Pa ciang ma de me, ei te no thisan te, pa ciang lo tha na be, ei zo thei. Ei na, ei ma bai hong se le temple sia sia, ei lel thei hi na, te sia sia tu ni na, ei din mun te sia sia, Topa Jesu thisan te, tua na thisan te, tha ciang lo, tha na tu be. Ama tha na tu ki nga ngawl. Ama tha na tu, ei ma le ama nung ki zui le bo. Ma sum kong te ciang nong tu bo hi ma yang ci te bo mo te ciang pan ki pan. Ama nung zui nong ben te tung sia, nung ki zui te teng tha bo si. Ama vang zo te pai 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 pai. In te sia te tha bo zo na te sia, tu ni tu no thisan na, ma mo ma sak zo hi ci te pa po lang tha ci. Po me lang te pa po lang te ciang ni ki kantan zo. Te so be ni ki zo te i ci. Te ki kum te um na. A dang tu, ki zo tu. Ma han ceu kong ne, si dok tu. Kan na, zo ten tu, zo ten tu, si kong si, si dok. Kum thak ni, si kum thak zong ten. Kong ma ma si, sa no thak ni lon na, ni tu lon na, ni lon ten thupi lo ten, Sunday sia, Topa Jesu thi ni tu ten, sa kong king ni sia, pai to, pai to, kum. Tum tawntung ki pe sia na. La kha pe te Christmas, Christmas zo te New Year ni ci la na. Mo te lawm pai ki la, la sa ka lawm pai ki. In ei te sia te ki lo mo ni han cen na te lo. Tu ni ei zong sang na ci sia sia. A hi zong ma tu in te sia, ama i zong ngawl, mo te zong mo ti i zong ngawl na te ta. Topa ta, Topa ci te sia te, ci ci sang te, ama ta te ki zong. Ciang in ko na, Christ hong pai kik i ci thu sia, tu hun te up na hong pai kik, the second coming, tua pai suk hong pai na nau te i ci. Ama na van tua pai hong pai kik i ci a, a pumpi tatak a ki mu thei na, bang le na le thu ni. Thu ngen ton tu kisam, te a tu, nam ik mon mon na thupi. Na tu la ta na, i mi ci hong kum ciang, bang ci mi ci bang pun ciang. Ka ni ciang i tu pan nama i tu ci lam et, na mu ka pu ni ke ci mo. In te sia lam et, ni kan i tu ki. Ama sung hong tau ki i tu, ma pai. Tua ciang tu mi te, mi tu ma, hong la tu, a ci sa te lam sa ta, mu tra te la. Tua ciang tua mi zawk, na i le tu sia ta, i tu. Tua ciang kum tul khat, ma na sia sung, i tu ma tu. Tua ciang sia ma, pelengkang thukhen na to na, hell le paradise khen, in min te ciang sung dong tung khan, tu hun te kum na sia sung, ciang sung, zawk ciang in hong pai tok ni, Christ hong pai kik tu sia zawk ciang in kum tul khat na, i bang na ciang in, ama thukhen na, bi sung na bi tung, van bi tua van tung ka tua na, bang le na ta kum tul khat sung leitung, tua sia ma, thu ta ka tu. Tu mun te leitung sa tua, rapture ta le rapture ti sia leitung ma rapture ci kap ma, thu a ting sia, na bang sung na tho kik na le dong thukhen na sia, tua sia dong tul khat, pai ciang in kum tul khat, a man zawk le thukhen na. Tua te ciang in, dam ma pai sung, dam ma pa mi thi thei bo, mi mo mi thi thei bo, mi dam, tuipi na bei ta, lei sia na bei ta, van sia na bei ta, na te in thukhen na, te ciang in maw na, maw mai na, nga ngawl te sia, hong ko sia pai te, in sia sung ma, ei tu mi te hi le, tua sung ma thukhen na to ti ngawl, bang in ta le, Topa Jesus thukhen ta bai tu ke, thukhen ta ke ta bai, thukhen ta sia i a sa yo. Tua te na, Jesus in i ci pau kik na, la dong ma ki thei hi lam ma, tua ciang in ci, bi na, bang hang na, hell khuk ten pai hi ci. Hell khuk ci pai, ten pai na ci hi ngawl. Hi ci a, Hades ci. Hades ci sia ti wa ci. Te sia tua sung. Ama hell ah ki wa, ki wok ci pai hi. Na na, tua sung ah Lazarus thi lai, a kel thi pa ci. Tua sung ah kel thi pa ci sung ah hell ci. Te ci tua sung ah hell ci ka ci sia Hades ci na, ti wa ci lu ma, ci na kua, te ci. Ci na kua tua sung ah, tu ni ngei, bi na thukhen pi sia, kum tul khat zawk, ciang in, tua sia tu hun pi um, in bang hang na kum tul khat ci na tu, hong tung tu i ci ciang kong dong om, tu nai kong mai dong na. Yu na ci ka na ci a, yu tu ci sen pi te sa hong tu dong i ci dong. Ciang in van thaw ki na tu kisai, tu bang le dong ki dong, te sia wa tu la mon tam la mang bai. Ciang in, nga bu na le pawlpi ci in, state and church and state ci in, bang hang na religion and society ci in, te sia, society sia a tuam, religion pawl sia tuam. Pawlpi sia tuam in, kumpi sia tuam. Te sia khen thei ma, tu hun te ni ki khen bek ma. Tu kong sia, tam kum pawlpi sung ma, kumpi sia mi zong pai ta na, kumpi vai zong ti tum tong zong. Te sia, a tam zaw tong ta na ka yu ki ci zong ma zong. Te hang in, ci zong tam tam i son kul a, i ci kul a, te sia, lu ni, i ngaisut tu mama, in kula ta khawng ah, gay marriage ci khawng, ma pa le pa teang ci khawng te, kumpi vai lut tu sia, kumpi ah i min dong, in sia khawng ci khawng te, minister pala i suak ma te sia ma, thu tha thei ma, na pala i suak ma tum hamtang te, pawl khat te sia, wa ma pi ci te sia, in nung in, ABC, CJS ba tu ka ci lai sia, church and state taw kisai ka ci hi, ki khen sinsen hi ci. Ki khen sinsen kan hi ngawl. Ama ni, upadi a, a mi kumpi te mo, ko sia te letter ni mo. In, pawl khat na hong letter mo ni ti a, ki thong ta lo mo ni ti. Ki sa ni te sia tuam ta ni. Letter mo ma pa ma ni, ti sia mo te, nu le pa ti hu, nu le pa ti hu le, mo lo ni to mo. Te te sia, dong ki ni a kei hi ti. Kei, a rin mun minister ka ni lo kei sia, a tham hol ki ti. Te te sia, pawl khat na, lau kua ki hang, te te sia, mai minister, kum siampi te rights, so, te te sia, upadi taw a ki ti te mo. Ngam te te sia upadi, kumpi te upadi na, pa ra yi sia te a su ti te mo. Tua ama a na zan te ngol. Tua na, thu tuam ama, tha le la te sia, kini te na, crime ci, you know, a mu khat u dang ta om le. And tua, ki te na lian sia ma, leitung sung ah, nu le pa ki then le om le ci sia, te le ci te le. Te sia, leitung i le na om te sia. And tua, te ap sak te sia ma, nu le pa zong i te ma te individual human rights te pai le. Ama individual hi sak te, individual ci sia pai pung. Ngam, nga le pawlpi te ki sai te, ki ngo te, i tin mun sia. Ciang in, thu um te thiampi dang nga ci sia, te ya sa ya. Thu um na le kei i pianpha so ciang in. A to pa Pathian to. Nidang in thungen so, a ki lak lo a. Prophet a hi zong, thiampi te nong kol. Tu e kol nong ngot e thu ki ngen ci sia. Tua thiampi dang a ki ci a, tui kong phum ngop ta, meng la song ngop ta, bang sa ti tui kong phum ngop ta, tua zek sa ti ko wo ngop tu ci ai ngop. In sam pa ne ti sia om e thong e a pai lai na. A ko. Ya tha lo ki ta, si sa wo po, mo ko tui phum ko lo ko ni. Tua na, ka le mai su ta, te po ko mo su, ong tok ya ni na. E sam mo, ni lo da lo ni. Ciang in te sia, thu um te tawh, thiampi yang a ci sia, i te lu ciang tua te. Pi yang ci ciang in, Pathian tawh ki pe na sung ah, a ta si om nawn ma pi ci sia. Ki lak lo, cia ko nawn ma pi ci sia. Ciang in Jesus Christ in tawh ma pi ci sia, ya sa ma te ma in Christ pumpi, Christ pumpi lutang, Christ ci ciang in ma. Jesus Christ, Jesus Christ. Nidang in, tu to tak hi, Tha Thiangtho in baptize tu. Tu sia, Tha Thiangtho in baptize tu. Tha Thiangtho, tu tak hi in, Tha Thiangtho in teel sa, tu baptize. Ka to na bang ba tong ni, na tien kang na ngut na kong na tong ni. Ini sia teel na, tu sia tu tit ma kan. Tha Thiangtho teel sa, Tha pumpi sung ah hel ciang pumpi sung ah ki ngawm khawm te hi. Tua Tha pumpi sung ah hel sa ciang pum sia. Tua bang in pumpi sung ah hel hi. Ciang in pawlpi thu pi na sia, Lai Thiangtho sung ah, Lai Thiangtho sung ah, pawlpi in a piangthak sa thu um te ki ngawm khopna, Lai Thiangtho sung zek sa te zang in, zek sa te zang in, biak khopna, thungetna, ki pawl khopna, si ma na tetti pan khopna, thanuam tak in sawlna lian seam pe ti, sawlna lian pe ti sia, ngu na thu san ma thu bi lo dong, constitution dong ba om na, constitution dong ba a ni dong ti, sawlna lian pen sia a kal suan na ma ti, a ki ni pe ti bang, si ti sia pawlpi a thupi na, pawlpi kal suan na ti. Tua sawlna lian sia seam tek tu a. Tua pan in, i on te a tua sung ah, a maisak mo pan tua sung ah seam tu. Tua tu ni nong na, nong boi tua sung ah, ho na tua so na tu na, i sung pi dong kai khawm a, te sung, ning bai sung mo ni a, bai tua sung ah, a pi khe te, e bang ma ni te, sawlna lian sia sung nong ma, a ki hel tek ma, tu mi na tu ki hel, tu mi pi ki na tu ki hel tu, tu mo, a tuam na, kal suan te, tua Lai Thiangtho pi sung pan, a zek sa te i ma zang. Zek sa te zang, Lai Thiangtho sung zek sa te zang in, biak khopna a thiangtho pi zang. Ciang in song na na, pawlpi thuneina, hi ta thupi na le thuneina. Lai Thiangtho tawh pawlpi sia suaktakna ma te ki tua. Pawlpi dang te tawh, Lai Thiangtho lampui na pai pawl khawm tu. Lai Thiangtho pawlpi zui tu, mi na pang in zui tu, Pathian thu. Tua na, pawlpi thuneina ci ciang. Pawlpi sia, tua ta pawlpi na ka na pang ma. Nang ci te ma, pi pum be ma. Ama, ei ma din man sia da e si tu. Ei ma pi ke sia, a ka su ni mo suak ta, ei ma. Ta ba hi zo ko, ta ba hi ku si. Tu, e ka be si. Ko nau, thoi nau ci ciang, khat ci ciang, pan kham pan, tham pan, ci ten ta ba hi ya, ci khawm. Tua sia, yua ki sai to nga, tuiphum tu dinmun, tui mor ham. Nga to, tui lam yua pa, Malaysia pa ta ba hi ku hi. Tua sia yua ki sai to nga, Malaysia hi sia, ei ci mun, tua sia, ei ma sung ah, tua sia. Na po, na kao, kham khom pan ma, kao khom pan tabang, kao dau khom pan tabang ki sai ma, tua sia pawlpi thuneina, tua sia ei ma thuneina, ei ma po tang khom po lo khom, tua sia, tua sia sung ah e te tao le la, tua sia e te tao introduce tu, introduce tu ci khom, sung ah tua sia, pawlpi tua sia, khom pi to mo na, ei ma to mo, tua sia sung ah i thuneina, tua sia. Ngual kong do te kan tawh, ngual kong do influence up. Na se ma, tuiphum te ni nam tui ma, kip tui ma, tui sa oi kan, po kip tui ni nam. Tua na, local autonomy ci. Pawlpi khat pum na le, ama u tui ni bang, ama bang, ama constitution bang sing tui. Ciang in, a hiong a tung sam pa na u na, mo ya, kuong sa tuong ni te sia kiniang, mo ya. Thum sa te bek, bek ki pum bek ki kong mo. Tui pum sa te bek, boi lo ne bek ki kong ke te te nong, kul kul ci se te so, be la mo te te la. Na i mai te ne tui ci se se. Pawlpi thu ne na, i pawlpi thu ne sa, mo tui ong pi lam dang tui thao pi ka le. Te se se, thu lam pai, thu lam sui na ka sa. Te la khap le na, pawlpi zek sa, baptize na le, po pa za na. Te so baptize ci se. Zang ri la ming, te se se, tui ki phum na. Tui ki phum ci ciang a, tui ki phum tong bang so, na mi da baptize ci ciang a, tui ki phum na, tui ki phum na ta. Pawlpi zek sa se so na, tui phum na le zan, Topa zan na niang le le. Two ordinance le ma, le na te so na, RC te na ta ba ma ni, Protestant te ma ni ko le, na mi le ni, tui phum na, tui ki bel, Topa zan na, se se pe te, te so na, tui mi te i sak na na te sek sa tui. Ciang na, to tui tui bung mi se se, tui sung a ki phum su mi tui. Na te bis kong kong ama ciang na te spring tia, tui te te kong kong mi, pa tam no kong te, te ba ma, kong te na, si boi kong de ci det ta lo jong, mo ci to, ci te, sa ma, mi na, bo ha le, a ci det ta kong de, tui ki bu tui le la, te se, a zak the ma, ma, a ci ne, dong a, kong, tui ne na, tui ki bu ne se, Topa su ki ci ne se, ma thua te a, te a bui ne, te ki bu na le, thua ki na la, tui te, thua ki ne se la, te se hui, tui ki bu ma dep ci se, sa ma ci te na, tui sung a tui. Kbang a, oda tui tui won ma. Ciang na, tum te, Topa zan na yang khong ha, an lum ya pa ki zak khong na ya. Christ thisan le, a ki pa lu neng tum di, oda tum na di di. Na yang khong na sung si si. Ama, tu na, a pumpi hong pa neng tum si si, oda na. Ciang na, hai ko nyak ko dih so ko thisan hong su dau di, ama thisan hong su di, ci se, ci se lap lap di. Ci se se tu teng som tu teng se, tui kum te, i bu, bu dih. I te sung ci se, i belap ci sung hong bu. Yong, ku la hum se, a tu hong, Vietnam sung, bong. Ki belap di, koni, kali ti ko, i sung, bu lu ci bang. No, another gospel, ci no, gospel nang belap tong tong ni, ci no, belap ni, i mo tong tong. Belap, i belap na bula di sis. Kong han de na bula ta, be sung kong, a la, ta pai ci na, sali be kot ci kong, sung kong, kong belap di be. Ciang a, yang sil ke ci kong, ciang a, tu ba sang, tu ba dong, sa be pai si na, ban, ban, ban lai kong. Ciang, ciang kong lo kong, keng mo ci ni ke chung ni ciang kong, sung kong te tu bang kong, te te po te. A ki sai tu ma, a ki belap tu, mai, mi ngaisun na te tu bo tu. Te se, principle ni nge sa, mu ni nge sa, ma ci te te sa. Te te sa na, ka ka, on dung, te te. Te se ngaisun na, te tu ni na ya, keng ta ni ci, ba te sa te kong su su kong na, kula tong. Kopana i, tui kong te tong ci sa, khat sing te kong no, kopana